Nenowu atek ateka, rwom ame bino wunu kede paco kan. Amito ni apwoyo Obaŋa atika pi nino atini-ni, ame en ogurowa ober i atin Joshua. Eklezia ame otelowa i cam me cuny, kwaya ame iwero wunu wer me mara, kun teka Cuny Acil ya i akinawa. Co kede mon luŋ ame ibino wunu paco kan, an ajolowu ducu i nyiŋ Obaŋa Pap, Obaŋa Wod kede Obaŋa Cuny Acil. Amen. Nyiŋa obedo Janet Patrick Auma Okulu, lwak me Kole omia nyiŋ me Amemo Alaŋo. An abedo dako me paco kan, abuto daŋ Ayamo kan. Atye kan kede wat a romo aryo. An abedo ci wot aya Silveria, ame obedo amin a Muzee. Abino daŋ me lwokke, me cuŋ kede. Atin me ot kan daŋ wan otelo kede Saint Maximilian, Mad Paska. Awinyo daŋ icwer cuny pi to atin ame otimere. An akobo ni, onywal atin wun tye wunu kede kare, bed wunu kede tek cuny. Kica wan otye kede tye ni min kidi tye. Gin anyen ame Obaŋa tio pi kwowu, wan odok me lego pire. Amen. Dok kono ni Obaŋa myero medde onyo pi aŋic i cunywu, cunywu daŋ myero kwe. Amen. An amito ni akob kop acel, kop me nyodo atoto. An akobo pien pwod atye i mwaka me nywal. Mon ame tye anywal amanni-ni, amito amiwu tam. Itye iyac, pe igamo yi, itye idot, bed acok i dakatal. Wan mon ame onywal i kare-ni otye kede peko. Ka yin ico pe itero cegi i dakatal, pe iniaŋ peko a cegi tye abeo iye. Ka yin tata anyaka ame onyomo pe itero ci wodi i dakatal, pe iniaŋ ayela en tye iye. Tego moro arac ci ocobo wegi acola. Cak i pimowa me gamo yie agama, ocako gamo i kop oluŋtuke. Aco dako aye, dako ame yac yie pe bedo ayom atek. Wan oŋeo. Pi remo nwoŋo tye arubere i kome, ŋecce daŋ nwoŋo pe tye acil. Doŋ akwayowu ni wutim wunu mon ayac kica. Daŋ ciŋwa ducu orye wunu ducu mon ayac, me wek obed gwokogi agwoka, tuno i kare ame gin obino gonyere. Okere kobo ni owic me to, nwoŋo doŋ tye ogurowa kwene? Dyere. Amio kobo ni ka dako onywal myero dwok pwoc kac, pwoc me nywal. Wegi acola, wegi apimo tye atugere kedwa i cawa me pimere. Pwod itye i yito i wi tana, tana ca nwoŋo bor kan, ba an acek. Imito ni iyit me wek ibuti, ma oyot me buto piny akobo ni, ibed i godo, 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 godo. Mon tye nwoŋo kop i kwene? Dok akobo bot otela. Ba acak i bot won kom adek to bi. Won kom, otela moro kene rwom apapat. Pwod limo wunu health centers. Pe pore me dako me Ayamo ya onywal dakatal adit. Kun dakatalwa odoko health center 3. Ya ki kan, tuno i dakatal adit, pe ŋeo ŋo atimere i yo. Laŋ me rem me nywal ka okok, adoŋ atin tye abino, pe iyuko. Ibuto piny oko kan ame oŋolo iye, dok icolo atin oko. Aira icolo akwo onyo oto, aira icolo akwo onyo icolo i boŋ. Doŋ mon, wot wunu i dakatal con. Kop pien akobo nakanaka, pien peko nwoŋo tye atimere, tye anen. Me agikki mere, ame daŋ an amito ni akobi, bedo kop me pwonyere, ame daŋ tye oballe. Pwonyere me i caa-ni, gupu mere tye adok oko i yi paci. An akwayowu onywal, ni Obaŋa omiwa mot me otino, pe ni obed kedgi i paco. Ka atin okonyi kede tic me paco, ŋi cawa moro doŋ icwal atin oko i cukul. Ka atin odwogo paco, miye ticcoro me atia. Aŋeo ni can tye omakowa atek, otye oyelle dyeceŋ kede dyewor, otye owot ote yenyo piny, ame pe twero bedo kede cawa me neno kan atin tye iye. Pien watye aballe. Daŋ otuno i caa ame blame tye i wi wan toto, ni wan pe otye opwonyo otino, wan pe otye okop, ento ya otino tye okop i dyeceŋ i dyewor. Doŋ wacca tye ni co kede mon noto ciŋwa kare adi? Karacel. Kom otino wek otinowa bin nyak nyig wek obino doko guro i ŋewa. Amen. En an acuŋ kan itye ŋattoro a myero lee ki kare adiki. Daŋ an pe akop pi kwan otino anyira keken. Otino awobe daŋ myero okel on board. Wan rik ka onywalo otinowa, ame icol atinni, ka inywalo ceng cabit ilwongo ni Sunday. Ka inywalo nyakoni moro ber, ilwongo ni Good Girl. Man doŋ obatija otino ni owowo. Itamo ni yiwa yom iye? Jege ne ame ŋweco kede gali kede opiki romo bedo atinna kede meri. Tii wunu tic atek. Leg wunu pi paciwa. Kwany wunu otinowa i ceng cabit wuterogi i lego. Pe ilwok boŋi keni wot lego keni wek otino cen. Man kwacca en botwu. Kop akobo kede mara pi Obaŋana kede lobona. Obaŋa me polo miwu gum.